Ancora me resta. Cosa? Ancora, ma me pasà, par fortuna. Te ga do tre macete, cosa xe che te ga? Sì, do tre setimane fa iera roso sangue. Ma tu, sì, tu te ga da gratarme fa na mata. Cosa te ga fato? Na alergia? Che sapi, te lo digo. A peronospera, bea. Te gavea ciapà a peronospera? Sì, stai là. Ma co lì a Maia Pia avevi, tu gaveva ciapà ti? Go ciapà mi, so ndà soto, se vede che so ndà a radicei, no? Parché dove sito ndà? In mezo ai piantai, ai vigneti. Che vigneti? Là da Tuono, da Tuono. A so vigna de Tuono. De Tuono. Insoma, so ndà, se vede che so ndà soto, col cul soto e piantae, che lo sa che, e ora? I avrà apena ponpà. Eco. Se te ga ciapà... Ah, me so ciapà qua e là, insoma, Maria Vergine, Maria Vergine, no, me brute robe, ma no me pasava pi, no savevo pi. I ponpa co tuti, i ponpa co tuti, co tuti, buta dentro. A peronospera te gavea ciapà. Tesoro. Maria Vergine, sito ndà dal dotor? Sì, ciapea, vai, ah, mi no, vai, tore. Ciò, insoma, bisogna che te vai dal dotor, come sta tu cusì? Te va, te destaca qualche maceta ancora? Sì, ma me pasa, te vedo, sì, ho capito, mi, ma che no te... Oh, che no te crede che vai tor cosa, mo, antibiotici, che robe là. Ma te sito rangiada ti? Da me sola, Maria Vergine, ma cosa sito? Oh, ma va dal dotor, cosa vuto rangiarte ti? Ho catà cura, cosa, rimedi, rimedi. Pa peronospera. Pa peronospera. Cioè, ti te si curada pa peronospera? Sì, sì, tesoro, un cuciarin a matina, una a meodì e una a sera puntuai. Oh, caro, vai, se te si, se te... Eh, bea. Un cuciarin. Ma de cosa, Flora? De verdorame, ah, bea. Ah, peronospera, bea, bea. Ciò, cosa vuto far? Te va. Me va, eh. E pensa che lo casa anca mi, eh. Te va a spendar che xe in farmacia. Sì, sì, ben, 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 eh. El verdorame ga tolto, Maria Vergine. Ciò. Bruta insulsa, col verdorame.